Tamai mafimafi, mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko e ke fakafaingamālie e monū ʻo e taimi ke fakahinohino e meʻa ʻoku mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu. Ka mau kole ʻOtua ke lilingi mai mo ho Laumālie Māʻoniʻoni ki homau loto mo homau ʻatamai, koeʻuhi ke lava ke fakamolū ʻemau moʻui, mau fakavaivai ki hoʻo folofola, kae lava ke fai homau akonekina ʻe he ʻAfiona mei he Tohi Tapu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei he fale ni. ʻAtā mo au, Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni, pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau faʻa felōngoaki ʻi he polokalama ni. Fakahoko atu pē ʻoku lelei pē ʻetau ngaahi kāinga lotu ʻi Tongatapu, Faifekau Lopeti Palu, ʻi hono ʻapi pē Hala Sunia ʻAkaveka ʻi Kolomotuʻa. Pea mo e kāinga lotu ko ē ʻi Honolulu, Faifekau Tuapasi Toetuʻu. Nau lotu he taimi 2, ʻi he Anahaina Baptist Church, ʻi Honolulu pē. Mo e kāinga lotu ko eni ʻoku ou tauhi ʻi heni, Senē. ʻA ia ʻoku lelei pē ngaahi faiʻanga lotu. Pea kamata foki e ako ko eni ʻa e polokalama ako ko ē ʻa ʻetau ʻapiako, Grace Bible College. Toe kamata ʻetau kuata semesitā hono tolu ʻi he Mōnite ʻo e uike kahaʻu. Ko ia kapau ʻoku ke fakaʻamu ke ke kau, hū mai pē ʻo fanongo, pe ʻoku ke kau he polokalama ako ko ia, ʻatā ʻaupito pē ke ke tohi mai kiate au, maafu.palu@gmail.com, pe ko ha faʻahinga meʻa pē ʻoku ke fie fehuʻi ʻo kau ki he ngaahi ngāue kehekehe ʻoku fakakaungātāmaki ai ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu. Heke, ʻetau polokalama ko eni, ʻetau talanoa ai ki he tui ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu ki he toe foki mai ʻa Sīsū. Heʻikai ke tau fokotuʻu ha taimi tēpile, te tau toki talanoa ʻi he uike kahaʻu, ʻetau polokalama ka hoko, ʻo tau lave ai ki ha, tau sio pe ko e hā e faʻahinga fokotuʻutuʻu ʻa e Tohi Tapu ke hokohoko ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻo kau ki he toe foki mai ʻa Sīsū. Sio pē ʻoku lahi e talangaʻi ʻo e meʻa ko eni ʻi he mītia sōsiale, pea ʻoku ou pehē ʻoku totonu ke tau kau ai. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e polokalama hangē ha talateu pē kiate kitautolu. ʻOku ou fokotuʻu atu e ngaahi fakakaukau ʻe 10 ko eni, ke fai ʻaki ia hono tataki kitautolu ʻi hono fakakaukauʻi ʻa e toe foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau eni ʻe 10, ʻoku ou fokotuʻu atu kiate kimoutolu, pe te mou tali pe ʻikai. Ka ko eni, ʻoku pehē ni, ko e fika ʻuluaki ʻoku pehē, ʻoku lahi e ngaahi faikehekehe fakaʻuhinga ʻo e toe foki mai ʻa Sīsū, ka ʻoku taha pē ʻa e faitatauʻanga ʻo e toe foki mai ʻa Sīsū. ʻA ia ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku tatau ai e ngaahi fakaʻuhinga kotoa pē, kapau ʻoku toe foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau toki sio ki he faikehekehe e ngaahi meʻa ko eni heʻetau polokalama ka hoko, ka ko e foʻi meʻa ʻoku fakaʻamu ke tau taha ai, ʻe toe foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Folofola ko ia Ngāue vahe 1 veesi 9 ki he 11, folofola ko ē naʻe fai mai ʻe he ongo ʻāngelo ko ē naʻa na hā mai ki he kau ako ʻo hili e hāʻele hake ʻa Sīsū. Lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ki ʻolunga. Ko e fakamatala eni ko ē hāʻele hake ʻa Sīsū, pea naʻe kilala hake ia ʻe ha ʻao ʻo fakapuli meiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau moʻu sio fakamamaʻu ki he langi lolotonga ʻene hāʻele, pea tā kuo tuʻu mai kiate kinautolu ha ongo tangata kofu hinehina. Pea naʻa na pehē, Tuʻunga mātuʻa Kāleli, ko e hā ʻoku mou tutuʻu ai ʻo sio pehē ki langi? Ko Sīsū ko ia ʻa ia kuo ʻohake meiate kimoutolu ki he langi, te ne toe haʻu. Pea hangē tofu pē ʻa hono anga, pea mo ʻene hāʻele ki langi kuo mou mamata ki ai. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, tala mei langi te ne toe haʻu. Pea ʻoku taha, ʻoku tatau ai ʻetau fakakaukau te ne toe haʻu. Ko e meʻa te tau lave ki ai, ka ʻoku faikehekehe, pe ko ʻene toe haʻu ʻo pule taʻu ʻe 1000, pea toki fai fakamaau, pe ko ʻene haʻu ke fai fakamaau. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa ʻe mahino atu heʻetau polokalama ko eni ʻo kau ki ai. Kae kehe, ʻoku lahi e ngaahi faikehekehe, taha pē faitatauʻanga, ʻe toe foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga ke tau mateuteu ki ai, ke tau fakapapauʻi ʻetau ngaahi moʻui, tau tafoki, fō hotau kofu, fakahinehina taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ua, ʻoku ʻikai te tau maʻu ha taimi tēpile ʻo ha ngaahi meʻa hokohoko, ko e fakaʻilonga e toe hoko ʻa Sīsū, he ʻoku ʻikai ʻilo ʻe ha taha ia e taimi ʻo e toe hoko mai. ʻA ia ko e taha pē eni e ngaahi palopalema ko ē ʻoku ou ongoʻi ʻoku afe ki ai, lahi e afe ki ai e kakai ko ē naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu mai e taimi tēpile, pea mo e taimi ʻe hoko mai ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻosi tala mahino mai pē kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he Tohi Tapu. Maʻake vahe 13 veesi 32, ka ko e meʻa ki he ʻaho ko ia mo hono houa, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻilo ki ai. ʻIo, pe ko ha ʻāngelo ʻi he langi, pe naʻa mo e ʻAlo, ʻoku ʻikai, ngata pē ʻi he Tamai tokotaha. Ngāue vahe 1 veesi 7, pea ne folofola kiate kinautolu, ʻa e folofola ʻena ʻa Sīsū ko e fakaʻosi ki heʻene kau ako kimuʻa pea toki hāʻele hake, ʻoku ʻikai ʻamoutolu ke ʻilo ʻa e ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga ʻa ia kuo taʻofi ʻe he Tamai ki heʻene faʻiteliha na. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ia ʻa e ʻaho mo e taimi. Tala mai pē ʻetau toki sio ki he ʻū kaihaʻa, ʻoku hangē ha kaihaʻa ʻene haʻu, ʻoku mahuʻinga ke tau mateuteu maʻu pē ki ai, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tuʻu pē ko fē taimi ʻe haʻu ai e kaihaʻa. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ia, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi tēpile ia ke hokohoko pē. Hangē Sīsū ʻo tala mai ko e taimi tēpile hokohoko ē ʻoku tau sio ki ai. Fakamatala ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻoku ne fai, ʻoku meimei tuhu mai pē ia ke mahino kiate kitautolu ko eni kakai tui kiate ia ʻa e pau ke tau kātaki hono ngaohikovia kitautolu he foʻi vahaʻa taimi ko eni ʻo aʻu ki heʻene toe foki mai. Tolu. ʻOku tupu e faikehekehe ʻo e ngaahi fakakaukau ki he toe foki mai ʻa Sīsū mei he ngaahi fakaʻuhinga, mei he ngaahi tala ʻa e Tohi Tapu ʻo kau ki he tuʻunga ʻo Sīsū. Ko e hā e tuʻunga mahuʻinga ʻo Sīsū he Tohi Tapu? Ko e meʻa ʻoku kehekehe ai e ngaahi fakaʻuhinga. Koeʻuhi he ko e hangē ko eni. Ko e tala ko ē ʻoku maʻu mei he Tohi Tapu, ʻoku pehē ni, ko e ngaahi meʻa ʻoku fufū, Teutalōnome 29 veesi 29, ʻoku ʻia Sihova ko hotau ʻOtua, ko e ngaahi meʻa kuo fakahā, ʻoku ʻatautolu mo ʻetau fānau ʻo taʻengata, ke tau feia ʻa e ngaahi lea kotoa ʻa e lao. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ko e tala ia kia Mōsese ko ē ki haʻa ʻIsileli, ʻi he Teutalōnome 29 veesi 29, ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he Tohi Tapu, ko e meʻa ʻoku tala mai kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai ngaahi meʻa ʻoku fufū pē ʻOtua, ka ko e meʻa ʻoku tala mai ke tau talangofua ki ai, ke tau moʻui ai. Pea ko e meʻa ʻoku tala mai ko ē ʻoku kau kia Sīsū. Sione vahe 5 veesi 39, ʻoku mou hakule ʻa e Tohi Tapu koeʻuhi ʻoku mou mahalo ʻoku tuʻu ai hoʻomou maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko ia ia ʻoku fakamoʻoni ki he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e Tohi Tapu, ʻa ia, tau pehē ko e Tohi Fuakava Motuʻa ia naʻe talanoa ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, taimi foki ko ē naʻa ne fai ai ʻene folofola ko eni, teʻeki ke hiki tohi he Fuakava Foʻou ia. Ka ko ia, ko e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, ko e tohi fakamoʻoni ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko hono ʻai ʻe taha, ʻa ia ʻoku fakahinohino ko ē ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 1 veesi 20. Neongo pe ʻoku fiha e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua, ka ʻoku tuʻu kotoa pē ʻiate ia hono ʻio, ko ia ʻoku fou ʻiate ia foki hono ʻēmeni, ke ʻi ai ha ongoongolelei ʻe hoko ki he ʻOtua ʻiate kimautolu. ʻA ia ʻoku ʻosi fakamahino ʻaupito pē ia he Tohi Tapu kiate kitautolu. Ko e talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua he Fuakava Motuʻa ʻoku fakakakato he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tumuʻaki ia ʻo e meʻa fakahā ʻa e ngaahi tala ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē hangē ko e taulaʻeiki ʻo e Fuakava Motuʻa, taulaʻeiki lahi, fakakakato he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tala mai he Hepelū ko hotau taulaʻeiki ʻoku tuʻu ʻi langi, ʻo fai hotau fekina. Ngaahi meʻa hangē ko e feilaulau, feilaulau ko ia kātoa, ngaahi feilaulau tuhu ia ki he feilaulau ʻe taha pē ko ē naʻe fai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. Temipale. Mei nofo e kakai tokolahi, ʻa ia ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau tui ʻoku fakakakato e temipale mo e meʻa kātoa ʻe Sīsū, ko nautolu ʻoku nau lau ko ē, ʻe toe langa foʻou e temipale ʻi Selusalema, ʻe temipale hono tolu, ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau haʻu mo e tala ko ia. Ka ko e tala ʻoku moʻoni. Koeʻuhi ko Sīsū naʻa ne folofola mai, ko au pē ʻa e temipale, te u holoki e fale tapu, toe fakatoetuʻu, toe fokotuʻu ʻi hono ʻaho tolu. ʻA ia ko Sīsū e fale tapu, ko e ʻuhinga e temipale, ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e ʻOtua mo e tangata. Ko Sīsū ko e ʻImanuela ia, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻiate kitautolu, tau fetaulaki ai. Pea ko ia naʻe holoki ia ʻene pekia, fakatoetuʻu ia ʻi he temipale ko ia, ia tau hoko kitautolu, lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni ko e temipale tapu ʻo e ʻOtua. ʻA kitautolu ko eni ʻoku tau tui ki he kosipeli, tau hoko kitautolu ko e temipale tapu ia, ko e siasi ʻo e ʻOtua ko hono temipale. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa. Ko e meʻa ʻoku kehekehe ai e ngaahi fakaʻuhinga ko eni. Koeʻuhi he ʻoku kei sio e tokolahi tuku ai, ʻe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia, ʻi he ʻamui pea toki fakakakato e ngaahi meʻa ko e langa temipale mo e ngaahi meʻa pehē. Ka naʻe ʻosi haʻu ʻa Sīsū ʻo fakakakato e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Koeʻuhi he ko e meʻa kotoa pē ʻoku maʻu hono ʻio mo hono ʻēmeni. Talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua, maʻu hono ʻio mo hono ʻēmeni ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku kehekehe ai e ngaahi fakaʻuhinga. Koeʻuhi, ko e anga ko ē ʻenau sio ki he tuʻunga ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻi ai e palōfesa naʻe langa ki Tonga, ma talanoa ai, pea tala mai ia ko e kuo pau ke langa foʻou e temipale, peau tala ange, fēfē naʻe haʻu ʻa Sīsū, ka hā leva e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū, feilaulau tātuʻotaha ʻoku tala mai. Ko e hā meʻa fiemaʻu ke toe langa temipale ke tau toe feilaulau, kapau naʻe ʻosi fai ʻe Sīsū e feilaulau. Ko e lau ko ē pē ʻa e tamana, tala mai kiate au, pea ʻoku fuʻu fakalaumālie ʻeku sio. Koeʻuhi ko e sio naʻe fakakakato e temipale ʻe Sīsū, peau tala ange, ko e meʻa palopalema ʻoku fakamatelie hoʻo sio ʻaʻau ia. Koeʻuhi ko e fakakaukau ko ia, ʻe toe ʻi ai e fokotuʻu, ʻe toe fakatoetuʻu e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻosi fakakakato ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke toe fakatoetuʻu. Kae kehe, ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku makatuʻunga ai e kehekehe e ngaahi fakaʻuhinga ko eni, ko e anga ʻenau sio ki he tuʻunga ʻo Sīsū ko ē ʻi he fakahā meʻa ʻa e ʻOtua ʻi he hisitōlia ʻo e Tohi Tapu. Ko hono fā, ko e tohi Fakahā. ʻA ia ko e tohi Fakahā ʻoku lahi taha mei ai e meʻa ko eni kuo maʻu e taʻu ʻe fitu mo e hā, e fakamamahi pea ʻai una ki tamana ni tala mai kiate au ko e sio ki he ʻIufaletesi ko ē ʻoku holo. Ko e naʻe anga fēfē hoʻomou ʻilo kuo holo? Naʻe anga ʻola taha ʻo fua? Ko e taha e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fanongo pē ha meʻa pea tau tui leva ki ai. He ko e ngaahi meʻa taʻemoʻoni, ʻoku ngāueʻaki pē ʻe he kau faifekau ʻenau malangaʻi e meʻa ko eni, koeʻuhi ke poupou ki he meʻa ko ē ʻoku nau hanga ʻo fokotuʻu, ka ʻoku ʻikai ke moʻoni. Ko e tohi Fakahā ʻoku faingataʻa ʻaupito ke makatuʻunga mei ai haʻatau fokotuʻu ha taimi tēpile ʻo e hokohoko ʻo e toe hoko mai ʻa Sīsū, koeʻuhi he ko e tohi ia ko e tala fakatātā. Fanongo ki he tala pē ʻeni ʻo e veesi ʻuluaki pē, ʻo e vahe ʻuluaki. Ko e meʻa fakahā ʻa Sīsū Kalaisi mei he taʻehāmai, ʻa ia naʻe tuku kiate ia ʻe he ʻOtua ke fakahā ki he kau tamaioʻeiki ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko leva, ʻo ne fekau atu ki heʻene ʻāngelo ke fakahā fakatātā atu ia ki heʻene tamaioʻeiki ko Sione. So ko e liliu ʻa Molitoni ko ē ʻoku tonu ʻaupito ia. Koeʻuhi ko e foʻi lea ia he Kalisi, ko e semeia, ko e fakatātā, ko e fakaʻilonga. ʻA ia ko e taimi naʻa nau ʻeke ai pe ʻoku ʻi ai ha fakaʻilonga mei he langi kia Sīsū, ko e semeia ia. ʻA ia ko e ʻeke ha faʻahinga fakatātā, pea ko e tala fakatātā, ko e tohi Fakahā, ko e tala fakatātā. ʻA ia ko e siasi ʻe fitu, moʻoni pē ko e ngaahi siasi fakahisitōlia ia ʻe fitu, ka ʻoku nau tuʻu kinautolu ko e tala fakatātā ʻo e siasi. Ngaahi palopalema ʻoku fekauʻaki mo e siasi. Ko e kakai ʻoku nau fakaʻuhingaʻi ʻenautolu ko e foʻi kuonga ʻe fitu ʻo e siasi. Ka ʻoku ʻikai ke moʻoni ia, ʻoku ʻikai ke tala mai kiate kitautolu ko e kuonga ʻe fitu ia ʻo e siasi. Ka ko e siasi ʻe fitu naʻe fai ki ai e tohi ʻa Sione, ʻa ia ko e siasi moʻoni ʻaupito pē ʻe fitu, ka ʻoku nau tuʻu ʻo fakatātā ʻa e siasi kātoa ʻo māmani, kātoa ʻoku tau kau ki he siasi ʻo e ʻOtua, mo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia. Kae kehe, ko hono faingataʻa he ʻoku lahi ko e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻalu holo. Fanongo ko e ngaahi meʻa ʻoku fakafekiki ʻa e kakai pe ko e hā e taʻu ʻe fiha mo e hā e punakaki mo e ngaahi meʻa, tau toki lau ki he punakaki, ʻoku tui au ʻe ʻi ai e punakaki. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ai e fakafekiki, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻe he kakai ʻo toʻo mei he tohi Fakahā. Ko e faingataʻa he ko e tohi Fakahā ko e tohi, ko e tala fakatātā. ʻA ia ʻoku natula pehē ni ia. Hangē ko e ngaahi tala fakatātā ko ē ʻa Sīsū, hangē ko e tō ko ē e uite mo e tea. Fakaʻosi e kuonga pea nau ō mai ʻo taʻaki. Pea fekau atu e ʻāngelo ʻo taʻaki, pea haʻi e tea, lī ki he afi. Talamai ʻe Sīsū ko e ʻuhinga, ʻa ia ko e foʻi fakatātā ko ē ʻoku ne ʻomai e moʻoniʻi meʻa ko ē. Ko e fakaʻosi ʻo e kuonga, ʻoku ʻi ai e fānau ʻa e tēvolo mo e fānau ʻa e ʻOtua, fānau ʻa e tēvolo ʻe tānaki ʻo laku ki he afi, kae ulo atu ʻa e fānau ʻa e ʻOtua he fakaʻosi e kuonga, ʻa ia ko e haʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e sio ko ē ʻuhinga, ko e fakatātā ʻo e moʻoniʻi meʻa. ʻA ia, ko e hangē ko e sio ko ē ki he taʻu ʻe afe. Ko e fakatātā pē ia ʻo e foʻi, talamai ʻe Pita kiate kitautolu ko e taʻu ʻe afe ko e ʻaho ʻe taha pē ia. ʻA ia, ko e fakatātā pē ia ʻo e fuʻu taimi lahi. ʻA ia ko e tui ʻa e ko ē, ko e taʻu ʻe afe, ʻuhinga ki he taimi ko ē ʻoku tau lolotonga moʻui ai he taimi ni. ʻA ia, ko e ʻuhinga he totonu ke tau toʻo e tohi, e natula e tohi, ʻa ia ʻoku talamai ʻe Sione, ko e Fakahā fakatātā. Ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakatātā ko ē ʻoku ne hanga ʻo huluʻi mai e moʻoniʻi meʻa. Ko e fakamaau ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu ko e ngaahi fakatātā. ʻA ia, palopalema ʻaupito toʻo ia ko ē ʻe he Jehovah Witness e toko 144,000 ʻo nau pehē ko e, naʻe ʻuhinga e 144,000 ke tau pehē ʻe ʻi ai e foʻi toko 144,000 pē ʻe fakamoʻui, ʻikai. Koeʻuhi ko e toko 144,000 ko e fakatātā ia. ʻO e kakai ko ē ʻoku talamai ʻi Fakahā vahe 7 pea veesi 9, ko e fuʻu kakai ʻoku ʻikai lava hano lau, kuo fō honau kofu he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻA ia, ko e ʻuhinga pehē, ko e Fakahā fakatātā mai ʻo e ngaahi meʻa kiate kitautolu. Ko e taimi ko ē ʻoku palopalema ai ko hono toʻo mai ko ē e foʻi meʻa ia ʻo lau ko e foʻi moʻoniʻi meʻa ia ke tau tui ki ai. ʻE, ʻi he tohi Fakahā. Ko e totonu ke tau toʻo mai e fakatātā. Pea ko hono, ko e ngaahi fakatātā ko ē ʻi he tohi Fakahā, ko e ngaahi fakatātā ʻoku toʻo mei he tohi Fuakava Motuʻa. Lahi ʻaupito e ngaahi, ʻa ia ko e palopalema ko e toʻo mai e ngaahi fakatātā, fakaʻuhinga mai ki he ʻaho ni. Ka ko e ngaahi fakatātā ʻoku toʻo mai, huluʻi mai mei he Fuakava Motuʻa, mei he Fuakava Foʻou pē. Ko e ngaahi tohi kosipeli, ʻoku ʻikai ke mahino kiate kitautolu. Kuo ʻosi lele, naʻe ʻi ai ʻeku kalasi ai ʻi he taʻu ʻapiako, Craft Faith, ʻoku maʻu pē ia he ʻinitaneti. ʻA e ngaahi lea ko ia ʻi he tohi Fakahā, uike ʻe fitu. Naʻa mau hanga ʻo lele ia ʻi he kātoa e ngaahi meʻa ko e tohi Fakahā, ngaahi nāunau e tohi Fakahā, pea naʻe mo e ngaahi malanga naʻe lele ai. Pau te mou fie sio ki ai. Kae kehe, ko e nima. Ko e ngaahi tala ko ē ʻa Sīsū ʻi he ngaahi kosipeli ʻo kau ki he ngaahi meʻa ʻo ʻene toe hoko mai, ʻoku malava ke sio lōua. ʻA ia ko e ʻuhinga sio lōua, ʻoku sio ki he tō ʻa Selusalema ko ē naʻe hoko he taʻu 70 T.S., pea toe sio ki he toe hoko mai ʻa Sīsū. ʻA ia, ʻoku totonu ke mahino kiate kitautolu ko e fakamatala ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū ko ē ki he ngataʻanga. ʻOku ne fakamatala ia ki he meʻa ʻe hoko ʻi Selusalema, ko e meʻa moʻoni ʻe hoko ki he temipale ko ē ʻi Selusalema. Ka ʻoku toe sio, sio lōua, sio ʻuluaki ē ki he temipale ʻi Selusalema, sio ua ki he fakakaukau ko ē ʻo e ngataʻanga. Meʻa ʻoku mahino pē ia hangē ko eni, ʻoku fakatātā ki ai, ko Maʻake vahe 13, veesi 1 mo e 2. Naʻa ku fononga atu ʻo sio ki he temipale, pea lea ange ʻa e tokotaha ʻo ʻene kau ako, Tangata ē, ke vakai ange ki he ngaahi maka mo e ngaahi fale, hono ʻikai ko e meʻa fakamalava ia. Ko e temipale eni ko ē naʻe langa ʻe Hēlota, ko e temipale fakaʻofoʻofa ʻaupito. Moutolu ʻoku mou lava atu ki ʻIsileli, mou sio he fakatātā, ko e hanga ʻe nautolu, naʻa nau fokotuʻu e kiʻi mōtolo ʻo e temipale ko ē naʻe tuʻu, ko e temipale fakaʻofoʻofa ʻaupito. Kae pehē ange ʻe Sīsū, ʻa ia ko Maʻake vahe 13 veesi 2, pea pehē ange ʻe Sīsū, ʻoku mou tokanga ko ē ki he ngaahi fuʻu fale ni, ʻe ʻikai ʻaupito tuku ʻi hena ha foʻi maka ʻo taʻeholoki. ʻA ia, meʻa naʻe hoko ko ē he taʻu 70 tupu naʻe holoki e temipale, pea ʻoku ʻikai pē toe ʻiloa he taimi ni. Ko e fuʻu holisi ko ē ʻoku kei tuʻu ai he taimi ni, e holisi fakahihifo. Ko e konga siʻi pē ia, ko e konga ia ki lalo e temipale. Ko e meʻa ko ē ko e foʻi tuʻuʻanga ko ē e temipale, ʻosi. Naʻe holoki ia ʻosi ʻaupito pē ia. Kae kehe, ka neongo ia, ʻoku ʻikai ko e temipale pē, ʻo holoki pē ʻo e temipale ʻoku sio ki ai ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga ʻoku tala mai he veesi 13 pē ʻo Maʻake vahe 13, pea te mou hoko ko e kau fehiʻanekina ʻa e kakai kotoa pē, ko e meʻa ʻi he hingoa ʻoʻoku, ka ko ia te ne kītaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko e tokotaha ko ia ʻe moʻui. ʻA ia ʻoku mahino pē ia ʻoku ʻi ai e fehiʻanekina ʻoku fai kiate kitautolu ʻa eni ʻoku tau hoko pē he taimi ni. ʻA ia ko e talanoa ia ki he fakaʻauha e temipale, ka ko e talanoa ia pē ʻa Sīsū ai ki he ngataʻanga e meʻa kotoa pē, ʻa e mahuʻinga ke tau kītaki ʻa e fehiʻanekina ʻoku fai kiate kitautolu, tau tuʻu lea ki he folofola ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ngata ai ka ko Maʻake vahe 13 veesi 33, tala mai ʻe Sīsū, mou tokanga, mou ʻā pē, ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ʻe fakakū hono taimi. ʻA ia ʻoku lea leva ia ki he ngataʻanga, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ʻe fakakū hono taimi. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa ē, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo toʻo ʻa e Tohi Tapu, ʻi he moʻoniʻi meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu, ʻa ia ko Maʻake vahe 13, ko Mātiu vahe 24, ko Luke vahe 21, ko e ngaahi vahe ʻoku talanoa ki he ngataʻanga. Ka ko e talanoa ko ē ʻa Sīsū ki he ngataʻanga, ʻoku talanoa ki he ngataʻanga ʻo e temipale, fakataha mo e ngataʻanga ko ē ʻo taimi. ʻOku ne hanga ʻo ʻai fakataha ʻa e ongo meʻa ko ē. Manatuʻi ko e temipale, ko e fakangata e temipale, ko ʻene ʻosi ʻaupito ē. Koeʻuhi ko Sīsū naʻe hoko mai ke fakakakato ai ʻa e temipale. Ono. Ko e ngaahi meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sīsū ʻi he ngaahi kosipeli ʻo kau ki he ngataʻanga, naʻa ne tala ʻe sio tonu pē ki ai ʻa hono toʻu tangata. Manatuʻi hangē ko Maʻake vahe 13, veesi 30 mo e 31, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole e toʻu tangata ko eni, kae ʻoua ke hoko e ngaahi meʻa ko ia kotoa pē. ʻE mole e langi mo māmani, ka ko ʻeku ngaahi lea ʻe ʻikai ke mole. ʻA ia ʻoku fihi ʻaupito ia ki he kau fakatotolo Tohi Tapu. Ko e hā e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻe ʻikai ke mole e toʻu tangata ko ē? Ko e ʻuhinga he hangē leva ʻene hala ʻene fakakaukau, koeʻuhi ʻosi hono toʻu tangata ʻana ʻoku teʻeki ai ke hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko au ē ʻoku ou hanga ʻo fakaʻuhingaʻi e foʻi meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū, ko e fakamatala ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻia Maʻake vahe 13, Mātiu vahe 24, pea mo Luke 21, ko ʻene fakamatala ʻana ki heʻene hāʻele hake ko ē ʻi he ʻao. ʻA ia ko ʻene hāʻele hake ko ē ʻi he ʻao, ʻoku tatau ia mo e talanoa ko ē ʻo e fuʻu fiki. He ko e talanoa e fuʻu fiki ia, ʻa ia ʻoku ne pehē, taimi ko ē ʻoku mou sio ai ki he mukomuka mai ko ē e fiki. Mahino ko e taimi ko ē ʻoku tuʻunuku mai e faʻahitaʻu māfana. Meʻa moʻoni ʻaupito ia. Aʻu pē ki ʻAositelēlia naʻe fuʻu fiki hoku kaungāʻapi naʻá ku ʻuluaki nofo ai. Ko e taimi ko ē ʻi Tīsema ʻoku ʻalu ke māfana, naʻe mukomuka e fuʻu fiki ʻo fua. ʻA ia ko e fakaʻilonga ia e faʻahitaʻu māfana, ka ko ʻene ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e taimi te mou sio ai ʻoku hāʻele hake, ke hāʻele mai ʻa e ʻAlo ʻi he ʻao. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela vahe 7. ʻE sio ʻa Taniela ʻoku hāʻele mai e ʻAlo ʻi he ʻao ʻo fakanofo ia ʻi he ʻao ko ē ʻo talu mei muʻa, ko e pule ia ki he fuʻu ʻunivēsi, pea ko hono taloni he ʻikai ngata. ʻA ia ko e fakamatala ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū ke pehē, he ʻikai mole e toʻu tangata ni kae hoko e ngaahi meʻa kotoa ko eni. Naʻe sio tonu pē ʻa e kakai ko hono kuonga e meʻa naʻe hoko. Ko ē naʻe toe lea ʻa Sīsū, he taimi ko ē naʻa nau hanga fakaʻekeʻeke ia ko ē ʻi he teu ʻene pekia, Maʻake vahe 14 veesi 62. Naʻa nau ʻeke ange pe ko e Mīsaia ia, pea pehē ange ʻe Sīsū, ko au ia. Pea te mou mamata ki he Fānautama ʻa Tangata, ʻoku ne nofo ʻi he nima toʻomataʻu ʻo mālohi, pea ʻoku ne hoko mai mo e ngaahi ʻao ʻo e langi. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē, naʻa nau mamata ki ai, naʻa nau mamata ki ai ʻanefē, ki he hoko mai e Fānautama ʻa Tangata ʻi he ʻao. ʻA ia ko e talanoa ia ʻa Pita ko ia Ngāue vahe 2. Veesi 30 ki he 31. Ko e meʻa ʻene palōfita, ʻa ia ko e talanoa ʻa Pita kia Tēvita. Ko e malanga eni ko ē ʻa Pita ko ē ʻosi e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo ʻene ʻilo kuo fuakava mo lea tuki kiate ia ʻe he ʻOtua ʻe ʻi ai ha tokotaha ʻi he kakano ʻo hono manava, te ne ʻafio ʻi hono taloni. Ko ia, ʻi heʻene sio fakalaka atu ki ai, naʻa ne lea ki he toetuʻu ʻa e Mīsaia. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito. Ko e meʻa ko ē naʻe tala kia Tēvita ko e ʻafio e tokotaha ʻi hono taloni. Ko e meʻa ʻe ne hoko ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻohake ia ke ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Sio, naʻe ʻikai ke liʻaki ia ʻi Hētesi. ʻA ia ko e fakakaukau ia ko ē, ʻo e pehē ko ē, ʻa e meʻa ko ē ʻoku lea ki ai ʻa Sīsū ʻi he ngataʻanga, ʻi he ngaahi kosipeli, naʻa ne talaange pau ke nau sio ki ai hono toʻu tangata. ʻA ia ko e meʻa naʻa ne ʻuhinga ki ai. Te nau mamata tonu ki heʻene hāʻele hake. ʻEne hāʻele mai ʻi he ʻao. ʻA ia ko ʻene hāʻele mai ʻi he ʻao, ko ʻene hāʻele mai ki he ʻao ʻo talu mei muʻa, ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ke ne ʻafio mei ai ko e pule e fuʻu ʻunivēsi. ʻA ia ko e lolotonga hoko e taimi ni. Kuo ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ko e pule e ʻunivēsi, pea te ne toe hāʻele mei ai, ke fakamaau e moʻui mo e mate. Ko e meʻa mahuʻinga pē ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sīsū ko e kau ki he ngataʻanga, ko e kau ki he hāʻele, ko e taimi ko ē hāʻele ai ʻa Sīsū, ʻa e ʻAlo ko ē ʻi he ʻao ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Pea talamai leva ʻe Sīsū, ka ke sio ki ai, pea ke ʻilo kuo ofi ʻa hoʻomo huhuʻi. ʻA ia ko Luke vahe 21 ē. ʻA ia ko e taimi ʻoku tau ʻilo ia kuo ʻafio ʻa Sīsū mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, tau ʻilo leva kuo ofi hotau huhuʻi. Ko hotau huhuʻi ʻe hoko he taimi ʻoku ne toe hāʻele mai mei heʻene ʻafio ko ia ke fakamaau ʻa e moʻui mo e mate. Ko e meʻa mahuʻinga pē ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ono, fitu, ko e kuonga fakamui. Ko e taimi ia ʻoku tau lolotonga nofo mai ai, talu mei he ʻuluaki hoko mai ʻa Sīsū, pea ʻe toki aofangatuku ki heʻene toe hoko mai. ʻA ia ko e meʻa pē ena ʻoku ou fakalea, ko e taʻu 2025 eni ʻo e kuonga fakamui. ʻOku tau ʻiloa pē ia ko e taʻu ʻo Sīsū. Ko e kuonga fakamui he talanoa ʻa e Tohi Tapu, kamata mei he ʻuluaki hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻe toki ngata ai ki heʻene toe hoko mai. Ko e taʻu pē ʻe 5 ko eni kuo ʻosi, ko e taʻu ʻe 10 ka hoko. Mole ke mamaʻo. ʻOku ʻuhinga ia ki he vahaʻa taʻu ko eni ʻoku tau nofo mai ai, talu mei he ʻuluaki hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hepelū vahe 1, veesi 1, naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻa e fai muʻa ʻe he ʻOtua ʻene folofola ki he mātuʻa ʻi he kau palōfita. Ka ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho, naʻa ne folofola kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. Sio? Ko e kau mātuʻa ē, fakaʻosi ʻo onoʻaho, ʻa ia ko e kuonga fakamui, ne folofola mai kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo, ko e kuonga eni ʻo e ʻAlo. ʻA e kuonga ko eni, ko e kuonga eni ʻoku folofola mai ʻi he ʻAlo. Ko 1 Pita vahe 1 veesi 20, talanoa ki ai ʻa Sīsū, ʻa Sīsū ko eni ne muʻaki tuʻutuʻuni ʻi he teʻeki tanupou ʻa māmani, ka naʻe fakaeʻa pē ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho. Mei ko e last days, ʻi he fakaʻosi e ngaahi ʻaho fakamui. Ko e ʻuhinga ʻoku mau tui. Hepelū vahe 9 veesi 26. He ka ne pehē, pea tā ne pau ke tuʻo lahi hono feia talu e tanupou ʻo māmani. Ka ʻi hono anga ko eni, kuo tā tuʻo taha ʻene hā. Meʻa mahuʻinga, kuo tā tuʻo taha ʻene hā, ʻi he fakaʻosi e ngaahi kuonga, ke tāmateʻi ʻa e angahala, ʻaki ʻene feilaulau ʻaʻana. ʻA ia ko e fakaʻosi eni e ngaahi kuonga, hā mai ʻa Sīsū tāmateʻi e angahala, ʻaki ʻene feilaulau ʻaʻana. Sio, meʻa mahuʻinga pē ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e kuonga fakamui eni ʻoku tau lolotonga nofo ai talu mei he hā mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tāmateʻi e angahala, talu e tuʻutuʻuni, ʻene tuʻutuʻuni e tanupou, teʻeki tanupou ʻa māmani, kuo fai ʻaki kitautolu ʻa Sīsū Kalaisi, he fakaʻosi ʻo onoʻaho. ʻA ia ko e kuonga fakamui eni, last days eni ʻoku tau lolotonga nofo ai. Valu. ʻE taau ke lau ʻa e kuonga fakamui ko e kuonga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, he ko e ʻuluaki hoko mai ʻa Sīsū ke ʻomi ʻa e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e kuonga ʻoku tau nofo ai, ʻoku tonu ke ui ko e kuonga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi kuo ʻosi hāʻele hake e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo nofo mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe lilingi mai ke nofo, pea ʻoku kei nofo e Laumālie Māʻoniʻoni mo kitautolu ʻo ngāue ʻi he kosipeli, ʻi he ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi heʻene folofola, ke liliu ʻetau moʻui, pea ʻomai kitautolu ʻo fakahū ki hono puleʻanga. ʻA ia, ko Ngāue vahe 2 veesi 17, mahino ʻaupito pē ko e meʻa mai ʻa e ʻOtua, hoko pehē, kuonga fakamui te u lilingi ha meʻa mei hoku Laumālie ki he kakano kotoa. Pea sio, ko e talu eni ia, meia ʻĀtama, kakano kotoa pē ʻo fakatau ke mate. ʻE, ko e toki lilingi mai ko eni e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Koeʻuhi ʻoku hangē hano toe fakatupu foʻou, hangē eni ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē he kamataʻanga, ʻosi hono ngaohi ko ē ʻo e efu, pea hoko e mānava moʻui. Meʻa tatau pē fai ko ē, lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Ko e ʻi ai ha faingamālie ʻo kitautolu ko eni ʻoku tui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau maʻu moʻui taʻengata ai. Ke ʻoua ʻe toe ikunaʻi kitautolu ʻe he mate, kae ikunaʻi kitautolu ʻe he moʻui taʻengata. ʻA ia, ko e meʻa ia ʻoku tala ko ē ʻe hoko, lilingi hoku Laumālie he kuonga fakamui. Manatuʻi ʻalu ko ē ʻa Pita ko ē ʻo malanga ko ē he fale ʻo Koliniusi, pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea haʻu ʻa Pita ʻo ʻekeʻekeʻi ia ʻe he kau nofo ko ē ʻi Selusalema, pea fakamatala leva ʻa Pita meʻa naʻe hoko. Pea naʻe lolotonga pē ʻene lea kuo lilingi e Laumālie Māʻoniʻoni ki he siʻi kau Senitaile ko eni, pea pehē leva ʻe Pita: Pea u manatu ki he folofola ʻa e ʻEiki ʻene pehē, naʻe papitaiso vai pē ʻe Sione, kae papitaiso kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, pea kapau naʻe meʻaʻofa tatau ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ʻa ia ko eni ʻuhinga ki he Senitaile mo kitautolu ʻa e Siu, ʻi he tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi, meʻaʻofa mai ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Pea pehē leva, ko e taha au koā ke kakunga ke taʻofi? ʻA ia ko e kuonga eni e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko ʻetau tui ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku haʻu ʻa Sīsū Kalaisi mo hono Laumālie ʻo nofo ʻiate kitautolu ke tau lava ai ke mate ʻetau ngaahi angahala, so ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau moʻui foʻou. Ko e tangata foʻou, ko e fefine foʻou kitautolu, kuo lau kitautolu, kuo ohi kitautolu ki he fāmili ʻo e ʻEiki, kuo lau eni kitautolu ʻe he kau angahala, kitaua naʻe mousa, naʻe lau ko e mousa. Ko e hako kitautolu ʻo e Tāpuhā, ko e hako ʻo e ʻOtua. Hiva. ʻOku fakamahino ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻoku vaheua mālie pē e hisitōlia ʻo māmani ki he kuonga muʻa mo e kuonga fakamui, pea ko hono tumuʻaki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa tau sio ki ai ʻanenai he Hepelū vahe 1 veesi 1, naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe, fai muʻa ʻe he ʻOtua ʻene folofola ki he mātuʻa, kau palōfita, ka ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho naʻa ne folofola kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. Sio, meʻa mahuʻinga ia. ʻUluaki Kolinitō vahe 10 veesi 11, pea ko ē naʻe hoko kiate kinautolu e ngaahi meʻa ko ia ko e fakataipe, pea naʻe tohi mo ta naʻinaʻi ʻa kitaua kuo ta fenāpasi mo e aofangatuku ʻo e ngaahi kuonga. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, meʻa kotoa pē naʻe hoko he Fuakava Motuʻa, ko e fakataipe ia, ko e naʻinaʻi ia kiate kitautolu ta fenāpasi mo e aofangatuku e ngaahi kuonga. Kuo aofangatuku e ngaahi kuonga, koeʻuhi he ko e kuonga kimuʻa, naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe e folofola ʻa e ʻOtua ki he kau mātuʻa. Manatuʻi ʻa Siosifa naʻe misi ia. Ko Pelami naʻe lea ki ai ʻi he lea ʻe mano ki ai ʻe ʻasi. Naʻe tohi nima he holisi kia Pelisasa. ʻA ia ko e ngaahi meʻa naʻe fotunga kehekehe ne fakahā. Ka ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho, kuo ne lea mai kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. ʻA ia, meʻa kotoa pē naʻe fai ko ē he Fuakava Motuʻa ke naʻinaʻi kitaua, ke ʻoua te ta hangē ko kinautolu, ʻa ia ko e talanoa. Ko e fakaʻosi leva, ʻa ia ko e 10 leva ʻoku pehē ni. Ko e talanoa kakato ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa pule ʻo ʻetau fakaʻuhingaʻi e Tohi Tapu. ʻA e fakatupu he kamataʻanga, pea tō, hū mai e angahala, pea ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame ʻo tupu ʻa ʻIsileli, pea hopo mai mei ʻIsileli e kau palōfita, ʻa ia naʻa nau palōfisai ki he hoko mai ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ia, pea hoko mai Sīsū Kalaisi ke fakakakato e ngaahi meʻa ko ē he Fuakava Motuʻa, pea pekia, pea toetuʻu, pea hāʻele hake ia, ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea tau nofo leva eni he kuonga fakamui, lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni he kuonga fakamui, pea tau ʻamanaki ai ki he fakatupu foʻou. Sai, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu ia mei he tuʻu ko eni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku tau tuʻu fai ki ai kiate au, ka ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni. ʻOku ʻosi hau ʻa Sīsū, ʻoku ʻosi ʻafio ʻa Sīsū mei he taloni ʻo e Tamai. ʻOku ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ka ko ia ko e hau ʻa Sīsū, ʻuluaki Kolinitō vahe 15. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Paula veesi 23 ki he 25, takitaha ʻi hono vāhenga, polopolo ko Kalaisi, hoko ʻa kinautolu ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ki he toetuʻu. ʻUluaki toetuʻu ʻa Kalaisi, toki toetuʻu kātoa kitautolu ko eni ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko leva e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia e puleʻanga ki he ʻOtua ʻio ki he Tamai, ʻo ka ne ka fakakaʻanga e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mālohi kotoa pē, kuo pau ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito ko Sīsū Kalaisi kuo ʻosi hau ia he taimi ni. Ko hono ua, kuo ʻosi fai e ʻuluaki toetuʻu. Mei ʻEfesō vahe 2 veesi 6. Pea ne kaungā fokotuʻu kitautolu mo ia, mo ne kaungā fakanofo mo ia he ngaahi feituʻu ʻo langi ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia ko e ʻuluaki toetuʻu ia ʻa kitautolu, ʻo fakatoetuʻu ʻia Kalaisi, fakanofo he ngaahi feituʻu ʻo langi, talamai leva ʻe Paula ʻi Kolose vahe 3 veesi 1, kapau leva naʻe kaungā fokotuʻu kimoutolu mo Kalaisi, mou ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga ʻi he potu ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi. ʻEne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Kae ngata pē ʻi he ʻosi fai e ʻuluaki toetuʻu, ʻa ia toe leva e toetuʻu hono ua, ko e toetuʻu ʻi hotau sino. Ko e ʻuluaki toetuʻu, ko e toetuʻu fakalaumālie pē ia. Toetuʻu hono ua, ko e toetuʻu ia hotau sino, ʻamanaki ke toe hāʻele mai ʻa Sīsū. ʻE ikunaʻi ai ʻa mate. He naʻe toe hoko mai ʻa Sīsū, talamai ʻe ʻuluaki Kolinitō vahe 15 kiate kitautolu, tā kuo fakakaʻanga e fili fakamui, ʻa ia toe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA mate. Pea ka ʻai leva he meʻa ʻauha ni taʻefaʻaʻauha, ko e talanoa eni ki heʻetau fakatoetuʻu ko ē kitautolu hotau sino, mo ʻai he meʻa mate ni taʻefaʻamate, pea toki hokosia e folofola ko ē naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate, ʻo liliu ko e ikuna. ʻA ia, ʻe ikunaʻi ʻa mate he toe hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, toe hāʻele mai pea fakatoetuʻu kitautolu. Meʻa fakaʻosi ē, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ko e toe hāʻele mai ko ia, ke ne fakamaau e moʻui mo e mate. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala ʻa Paula pē te ne hāʻele mai ʻo pule e taʻu ʻe 1000. Hāʻele mai ʻo fakamaau e moʻui mo e mate, ʻuluaki Tīmote vahe 4 veesi 1, ko e ʻOtua mo Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻene ke fakamaau ʻa e moʻui mo e pekia. ʻIo, naʻinaʻi ʻaki foki ʻene hā mai, pea ʻaki hono puleʻanga. ʻUluaki Tesalonaika vahe 1 veesi 10, tau nofo ʻaki tali ki he haʻu mei langi hono ʻAlo. ʻA ia ko ē naʻe fokotuʻu mei he pekia, ʻa Sīsū, te ne fakahaofi kitautolu mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai. Tau toki hoko atu he uike kahaʻu, kae kiʻi taimi kehe pili, ko e toe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki tokoni mai. Kiate kimautolu, fakatonutonu ʻemau tui, meʻa ke mau moʻui ʻaki mei hoʻo folofola, ʻia Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.